Владимир Уйба аддзысьліс Александр Исаковкӧд. Мужичӧй боечьяслы аслас сьӧм вылӧ ньӧбис багги. Тайӧ мотовездеход, мый отсалас нуӧдны разведка, новлӧдлыны боеприпасъяс да петкӧдны раненӧйясӧс. Отсавны татшӧм техникаӧн юралысьӧс неважӧн корисны миян воинъяс. Шуис отсавны и ас вылӧ уджалысь. Талун техникасӧ вайисны Сыктывкарӧ и сетісны «Добрая республика» фондӧ. Багги дасьтасны фронт кежлӧ юралысьлӧн автохозяйствоын. Сета кыв Павел Королёвлы. Тайӧ снимокъясыслы 10 лун. Миян боечьяслысь УАЗсӧ взорвитісны магнитнӧй минаӧн, мый шыбитісны вӧрӧглӧн дронсянь. Куимӧн ранитчисны, а машинасӧ ті асьныд аддзанныд. Сійӧ оз нин шогмы. А тадз миян салдатъяс лунтыр эз вермыны петкӧдны передӧвӧйысь ранитчӧм ёртъяссӧ. Сэтшӧм ёна лыйсис вӧрӧглӧн артиллерия. Мездіс орччӧн сулалысь рота. Найӧ сетісны неыджыд вездеход, да сы отсӧгӧн мужичӧйясӧс артмис петкӧдны. Татшӧм серпасыс ӧні фронтын. Республика вӧчӧ ставсӧ, медым отсавны миян салдатъяслы, тшӧтш и УАЗ да Ниваясӧн. Но передӧвӧйын олӧмыс тайӧ кӧрт вӧвъясыслӧн зэв дженьыд, и быдлаӧ найӧ оз сибавны. Та вӧсна миян боечьяс корисны ньӧбны налы сідз шусяна багги. Отсавны кӧсйысис Сосногорскысь асшӧр уджалысь Александр Исаков. Владимир Уйба аттьӧаліс мужичӧйӧс тайӧ бур уджсьыс. Некымын лунӧн Александр корсис техникасӧ, ас тшӧт весьтӧ сійӧс ньӧбис да вайис Сыктывкарӧ. Спасибо большое. От всей души. Ичӧтик, вына, а медшӧрыс, оз пов лёк туйысь. Татшӧм техникасӧ важӧн нин виччысисны миян боечьяс. Багги сетас позянлун збыльмӧдны боевӧй приказсӧ передӧвӧйын, а сэсся ӧдйӧн сэтысь пышйыны, кытчӧдз эз садьмы вӧрӧглӧн артиллерия. Сыӧн кутасны петкӧдны ранитчӧм боечьясӧс, вайны сёян, ва да боеприпасъяс. Александр Исаков унаысь нин отсаліс миян мужичӧйяслы. И тайӧ колана уджсӧ сійӧ кӧсйӧ водзӧ збыльмӧдны. Хотел пойти повоевать, но... Кӧсйи ачым мунны фронтӧ, но дзоньвидзалунӧй омӧлиник. Та вӧсна шуи отсасьны, мыйӧн верма. Таӧдз мужичӧй мӧдӧдіс нин фронтлы Нива, а Выль во бӧрын мӧвпалӧ ыстыны нӧшта на и УАЗ. Тадзи жӧ став сьӧлӧмсяньыс спецоперация пансьӧмсянь Сосногорск районын олысьяс отсасьӧны миян салдатъяслы. Нӧшта ӧти гуманитарнӧй конвой на мӧвпалӧны ыстыны январь 15-ӧд лунӧ. Жители активно участвуют в этой работе. Районын олысьяс та серти ёна водзмӧстчӧны. Ассьыныс пайсӧ тайӧ бур уджас пуктӧны дзик став овмӧс да предприятие. Отсасьӧны и орчча районъяс. Та кадӧн ыстім нин гуманитарнӧй отсӧгӧн квайт фура да 13 машина. Тайӧ 14-ӧд нин артмӧ. Тайӧ баггиыс мунас Артёмовск бердӧ. Буретш сэні ӧні мунӧны медся вир кисьтана тышъяс. Лёк туйысь татшӧм техникаыс оз пов. Та вӧсна сійӧ видзас олӧмсӧ уна салдатлысь. Также в эту поставку у нас закуплены средства связи. Нӧшта ми ыстам уна сикас рация, на дорӧ аккумуляторъяс. Передӧвӧйын зэв кӧдзыд. Та вӧсна нуам дизельнӧй шонтысян приборъяс. Найӧ ёна колӧны боечьяслы, ӧд зэв ӧдйӧн шонтӧны блиндажъяс. Баггикӧд фронтӧ мунас нӧшта ӧти Нива, мый ньӧбисны фондлӧн чукӧртӧм сьӧм весьтӧ. Павел Королёв, Дмитрий Булаев, «Юрган» телеканал.